اج اساں موجود ہاں کٹھار روڈ پر، تساں کی جلساں اج کٹھار۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے کہ کٹھار ڈڈیال آزاد کشمیر نی بہت بڑی یونین کونسل ہے، آبادی نے لحاظ نال اور رقبے نے لحاظ نال۔ جلنے ہاں، سفر شروع کرنے ہاں کٹھار نا، ساڑے نال آئی جاؤ۔ میں جیڑی وی جگہ کھلتا ہاں، بوہڑ نے اندر کھلتا ہاں، تساں اس نے تکو، چوں پاسے اس نیاں جڑاں ہیاں تاں سینٹر وچ اس ویلے میں ہاں۔ تے بیک سائیڈ سے نظر آئی رہیا ہوسی ہے چشمہ۔ اتھوں پانی بھرنے رہے ہو؟ پانی بھری کھڑنے رہے ہاں کار۔ تساں کسراں پانی کھڑنے ہونے سو نا، پرانیاں یاداں وچ؟ گھڑیاں نال، گڈویاں نال، کوئی ٹیناں ڈبیاں نال کھڑنے رہے ہاں۔ کٹھار بازار چ موجود، تساں بازار نا وزٹ چیک کیتا۔ ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں کٹھار روڈ پر، تساں کی جلساں اج کٹھار۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے کہ کٹھار ڈڈیال آزاد کشمیر نی بہت بڑی یونین کونسل ہے، آبادی نے لحاظ نال اور رقبے نے لحاظ نال۔ تاں اج اساں جلساں کٹھار، کچھ پرانیاں یاداں تازہ کراساں آں۔ تے اج سفر جیڑا ہوسی ہے ساڑا او بائی روڈ ہوسی ہے، جیسا کہ تساں تکی سکنے ہو، موٹر سائیکل اے اساں کھلتا ہویا، آندا ہویا۔ اس ویلے اساں راستے ہی موجود ہاں، تاں راستے چ جیڑے جیڑے خوبصورت مناظر یا سینریاں آسن، او اساں چیک کراساں۔ جلنے ہاں، سفر شروع کرنے ہاں کٹھار نا، ساڑے نال آئی جاؤ۔ جی ماڑے دوستو، سفر شروع ہوئی چکیا ہے، تاں تساں تکیا ہے سندل بازار۔ سندل بازار سے اساں نکلی تے راستے چ موجود ہاں، تساں نظر اچھنا ہوسی ہے ایک بوہڑ نا بوٹا، بہت ہی پرانا بوٹا ہے۔ اے میں جیڑی وی جگہ کھلتا ہاں، بوہڑ نے اندر کھلتا ہاں، تساں اس نے تکو، چوں پاسے اس نیاں جڑاں ہیاں تاں سینٹر وچ اس ویلے میں ہاں۔ اتنا تگڑا بوٹا ہے نا کہ اساں کی بایا گیا سی، بایا سی کہ 600 سال پرانا بوٹا، تے ماڑے خیال تے زیادہ پرانا بوٹا ہوسی ہے، جتھے تساں تکو، اس نے تندلے نیچے گئے تے او سمجھو ہن مڈھ ہی بنی چکے۔ اگر اس نے اندر بندہ رہنا چاہے تاں رہی جاسو؟ نہ جی۔ اور ظاہر ہے کوئی اتنا بڑا بوٹا جی، میں اندروں باہر نکلی آیا اس بوٹے نے۔ میں پھسی جاساں۔ مکان ہے اتھا اندر۔ تے اے کتنا پرانا بوٹا ہوسی ہے؟ ماڑے خیال تے 1000 سال لگ بھگ ہونا چاہیے۔ ظاہر ہے فیر ہور وی چیزاں رہنیاں ہوسن۔ میں اندروں نکلی آیا، ہور تو اندر کیا کیا نکلسی ہے۔ اگر تساں بوٹا چیک کرو، اگے پیچھے ماڑی چیک کراں، تے اس نے نال تندلے شندلے وی ہے۔ ظاہر ہے ساڑے کجھ لوکاں نیاں پرانیاں یاداں وی ہوسن۔ تے اس طرح وی تے پرانی یاد اج تے بنی گئی ہے۔ بالکل جی، میں واپس جی لیا۔ ظاہر ہے ہن واپس جلساں، تائیں تساں کی اگلا علاقہ چیک کراساں۔ ہن اگے جلو، تکو ساڑے نال اگلا علاقہ کیڑا اچھنا ہے۔ جی ماڑے دوستو، سفر ساڑا جاری ہے کٹھار نے گاؤں نی طرف۔ تے اس ویلے اساں راستے وچ موجود ہاں، تساں روڈ چیک کری رہے سو کہ کیسی روڈ ہے۔ پرانے زمانے چ لوگ جیڑا سفر کرنے ہونے سن، او پیدل کرنے ہونے سن، یا تاں پھر انہاں جی جگہ ہونی سی نا، او کسے کھوتی شوتی ہونی سی کہ ظاہر کہ جو لوگ کرنے سن سفر، ظاہر اس ویلے گھوڑے ہونے سن یا کھوتیاں ہونیاں سن۔ تے اے ہن تساں تکی اے روڈ، اے جیڑی اس ویلے ہے نا، اے سمجھو پیدل سفر کرنے والے واسطے۔ باقی تے تکی کندے اساں جھٹکے کیسے لگنے، جیڑا اندر ایک کھادا شادا ہونا نا، او اس روڈا ہضم ہوئی جانا۔ ہضم ہوئی جانا۔ بالکل، بالکل۔ تے اے روڈ جیڑی سی نا، اے پرانیاں یاداں تازہ کرنی سی کہ پرانے زمانے لوگ سفر کیسا کرنے ہونے سن۔ بالکل۔ تے باقی ہن تساں کی جلنے آں اس جگہ پر، اس علاقے وچ، اس گاؤں وچ جتھے اج اساں جائی رہے ہاں۔ جی ماڑے دوستو، ساڑا روڈ پر سفر جاری تے راستے ہی اساں کی ملی گئے انکل۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ جی، الحمدللہ۔ کیا ناں ہے تساڑا؟ غلام حسین۔ غلام حسین۔ کیا جا سے تعلق ہے؟ ساولا پیرا۔ ساولا پیرا۔ اے جو علاقہ ہے، کٹھار نے اندر ہی اچھنا؟ اے کٹھار نے اندر ہی اچھنا۔ کلجور ویسے ایریا اس کی ہے، ڈھوک دیوتا ہے۔ ٹھیک، تے اساں اج جانا ہے دیوتا گاؤں وچ۔ تے روڈ ایہی جاسی ہے؟ بالکل، ایہی روڈ جاسی ہے۔ اساں صحیح جائی رہے؟ بالکل صحیح ہے۔ تے کتنا دور ہے؟ بس نزدیک ہی ہے، ہور کوئی منٹ ہے، 2 منٹ ہے۔ تے اتھا اساں جانا ہے کوئی ویڈیو بنانے آستے، کوئی آخنے چشمہ ہے اتھا۔ ہاں، بالکل، چشمہ۔ کوئی ہے پرانا اتھا کوئی چشمہ؟ ہاں، پرانا چشمہ ہے، اس طرح زمین دوز پانی سی، اس نے اوپر ہن ٹینکی بنی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے۔ چھت پیا وا، وچ موٹراں پانی نیاں لگیاں، لوکاں نے گھراں کی جانیاں۔ اگے ایک نالی بنتی ہے، اگے اینڈ پر غسل خانہ بنتا وا، اتھے نہانے وی لوگ۔ ٹھیک ہے۔ لوگ پانی شانی اتھوں بھرنے اج؟ ہاں، پانی ظاہر ہے بھرنے لوگ، گھراں وچ موٹراں جانیاں۔ اساں جگہ پہنچی آئے جس نا ناں تساں کی اساں بایا سی دیوتا۔ اے دیوتا اس نا پرانا ناں سی، اس ویلے اس کی آخنے کلجور۔ کلجور نی جگہ اساں پہنچی آئے آں۔ تے بیک سائیڈ تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے چشمہ۔ تے اتھا اساں وی جلساں، چیک کراساں تساں کی اس چشمے نا پانی اور اس نی صورت حال چیک کراساں، ساڑے نال آئی جاؤ۔ تے اتھے تساں اگر پھرنے جاؤ، تساں کی نظر اچھنے ہوسن بوہڑ نے درخت، کافی تعداد اتھے بوہڑ نے درخت وی ہے۔ اس بعد تساں اتھے چیک کرو تے اتھے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے گرلز مڈل سکول کلجور، اس نے نال تساں کی بیک سائیڈ پر نظر اچ آئی رہیا ہوسی ہے چشمہ وی۔ اگر اتھے تساں اوپر جاؤ تے تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے اپر گورنمنٹ مڈل سکول بوائز۔ اے وی اتھا ہے، بوائز نا سکول وی ہے اور گرلز نا سکول ہے۔ اتھے تساں اگر سائیڈ پر پھرو تو تساں کی اک کنواں وی نظر آئی رہیا ہوسی۔ اس تو بعد اتھا ہے غسل خانہ، اگر کوئی بندہ اتھا غسل کرنا چاہنا، کوئی نہانا چاہنا، او اتھا نہائی سکنا۔ اس نے نال اتھا ایک چھوٹی سی کھرلی وی بنتی ہے جانوراں واسطے۔ اگر کوئی جانور یا بکری یا ہور کوئی جانور جیڑا وی ہے، او اگر اتھوں پانی پینا چاہے، او اتھوں پانی پی سکنا۔ باقی ہن تساں کی جلنے آں چشمے نے اندر، اتھاں صورت حال چیک کرنے آں۔ اتھاں تک کوئی ایسا بند بنتا ہے، نال سیڑھیاں بنتیاں ہوئیاں، اتھوں نیچے چلی سکنے آں۔ تے باقی اے چشمہ آئی گیا، تے چشمے نے اپر تساں اگر ڈیٹ چیک کرو، اے 2009 دی، جیڑی چھت سی نا، او 2009 چ بنتی سی۔ تے باقی اگر تساں نیچے اس نا پانی چیک کرو، بہت ہی زیادہ اس چ پانی مقدار وچ، کم سے کم اے ماڑے خیالے 40، 50 گھڑے ہوسن، بلکہ زیادہ ہی ہوسن۔ اس نا پانی جیڑا ہے نا، ایک کونے چوں اچھنا ہے، تے اے کافی قدیم چشمہ ہے اور کافی عرصے سے بہی ہے۔ تے اس کی 2009 چ پکا کیتا گیا سی، اس نے پر چھت بائی گئی سی، تاکہ اتھا ہن جیڑے بوٹے شوٹے لگے ہوئے نا، تے اس نی وجہ سے پانی گندا نہ ہووے، جیڑے لوگ اس کی استعمال کرنے انہاں کی صاف ستھرا پانی لبھے۔ باقی تساں تکی سکنے ہو، پیپ وی گئے، لوکاں اتھوں موٹراں شوٹراں بائیاں، جنہاں گھر مطلب بور شور نا سسٹم نہیں ہے، او اس چشمے چوں مستفید ہوئی سکے۔ باقی اے تساں اگر چیک کرو، کیمرہ مین ماڑی تے دسن، تے اے اس نے چھت پیا تے اندر موٹر ٹکی وی ہے، تاکہ جسلے بارش پئے تے موٹر ضائع نہ ہووے۔ تے باقی اتھا اگر کوئی اساں مقامی سطح کوئی بندہ لبھنا ہے تے اس کولوں جانساں اس چشمے نے بارے وچ۔ اتھے اساں چشمے وچ موجود ہاں، اساں کی اتھا چاچا ہوری کول لبھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ سب سے پہلوں اپنا ناں دسی رہو۔ عبدالحسین۔ عبدالحسین۔ اے کہڑی جگہ اساں موجود ہاں اس ویلے؟ کلجور دیوتا۔ کلجور دیوتا۔ اے پرانا ناں سی اس نا دیوتا؟ ہاں، پرانا۔ تے اس چشمے نے بارے باؤ کہ چشمہ کتنا پرانا ہے؟ بہت پرانا ہے، اساں نی سرتی توں پہلے۔ تے کتنی اک عمر ہوئی گئی تساں نی؟ 55 سال ہی ہے۔ 55 سال نا بزرگاں نی عمر ہے، تے آخنے ساڑی سرتی سوں پہلوں نا چشمہ ہے۔ جی۔ تے تساں اتھوں پانی بھرنے رہے ہو؟ پانی بھری کھڑنے رہے کار، سارا گراں کھڑنے رہے۔ تے اجاں وی اتھوں پانی بھرنے ہو یا کار وچ ہوئی گیا ہن سسٹم؟ کھوہ کڈھایا اساں۔ کھوہ کڈھایا نا۔ تے باقی جیڑے اتھے لوکاں نے کار نہیں ہے، او پانی اتھوں کھڑنے؟ کھڑنے، کوئی کھوہ گراں چوں کھڑنے۔ تے اتھا کوئی گھڑے ہی بھری بھری تے کھڑنے یا کوئی گڈویاں نال، موٹر؟ کھڑنے، جدے بجلی نہ ہوئے۔ ٹھیک۔ تے تساں کسراں پانی کھڑنے ہونے سو، پرانیاں یاداں ہوئے۔ گھڑیاں نال، گڈویاں نال، کوئی ٹیناں ڈبیاں نال کھڑنے رہے آں۔ صحیح، کہ ول اتھا ماحول ماشاء ہونا سی اس ویلے؟ زبردست، ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اس کی آخنے چھاں میں چھاں ہونی سی، بندہ بندہ ہونا سا۔ لیناں لگیاں ہونیاں سا۔ ہاں۔ تے باقی اتھا بوڑاں نے بوٹے وی نظر اچھنے۔ اتھے دو ترے بوٹے اتھوں ختم ہی ہوئی گئے تقریباً۔ اچھا، مطلب ہے زیادہ بوٹے سن، کجھ بوٹے ختم ہوئی گئے۔ ختم ہوئی گئے۔ تے بوڑاں کتنیاں پرانیاں ہوسن؟ بہت پرانی ہوئی، ساڑی ہوش تی پہلے۔ تے باقی اتھا سکول وغیرہ بھی ہے، گرلز سکول بھی ہے؟ ہاں، گرلز ہے، بوائز بھی، بوائز ہے۔ ہے، دوئے مڈل سکول ہے۔ تے جیڑا تساں پڑھے سکول ہے، انہاں سکولاں وچ ہی پڑھے ہو؟ اتھے ہی پڑھے۔ یہ سکول بھی ماڑے خیال پاکستان بننے سے پہلے نا؟ نہ، نہیں۔ پہلے نا نہیں، یہ بعد میں۔ پاکستان دے 55 سال تساں نی عمر ہوئی گئی، ظاہر ہے پھر، ہاں، ہاں۔ کول کال ہی بنتے پاکستان۔ پاکستان دے بعد ہی بنے۔ تے بعد ہی بھی کول کال ہی بنتے، کافی آنے پرانے۔ 15 سال پہلے بنے۔ تے بلڈنگ ہن جیڑی بنتی ہے، نویں بلڈنگ ہے یا وہ پرانی ہے؟ تقریباً گورنمنٹ بنوائی ہے، یہ کمرے ترے۔ ٹھیک ہے۔ اور اپنی مدد آپ نے تحت بنائی ہے۔ تے پھر اگر مڈل سکول ہے، مڈل سے بعد بچے پھر کتھے جانے؟ پھر کٹھار جانے، رٹے جانے، ڈڈیال جانے۔ قریب مالے رٹے پھر ہوسی نا کی پھر؟ کٹھار بھی۔ ادھرو وچوں کوئی شارٹ راہ جانا ہے؟ ہاں، یہ روڈ جانے۔ ٹھیک۔ اگر انکل اتھا اچ کوئی بندہ اچھنا ہے، کسے کی پانی نی ضرورت ہونی، اتھا کوئی گلاس شلاس کوئی اس طرح اور کوئی سسٹم ہے کہ بندہ اتھوں پانی پی سکے؟ گلاس، ہاں، جے اتھا بندہ ہوئے تاں دینا، نہیں تاں بچے اتھوں سٹی نے، سکول دو۔ ٹھیک ہے۔ اتھا کتھا لبھے گلاس؟ تے جے گھروں آنی سکنے، اتھا، صحیح، رکھی سکنے آں، پر بچے نہیں چھوڑنے۔ ذرا ہن گرمی نا سیزن بھی ہے، اتھا کوئی نہانے شہانے نا سسٹم ہے یا کونی؟ نہانے دا ہن پھر پانی اس لے کمی ہے بارشاں کول۔ ٹھیک ہے۔ ساونے تے بے شمار ہونا۔ ایک جے بنتا ہے سسٹم، اس طرح اگر اسی پانی بندہ سارا کڈی گنا تو کتنے دیر چ پانی مڑی واپس تقریباً اس وقت ہی گھنٹہ لے جانا، ویسے ساونے 10 منٹ۔ اساں دوستو کلجور سوں نکلی تے آئی گئے آں، تے راستے تساں بازار چیک کیتا ہے، صادق آباد بازار۔ اس ویلے اساں موجود آں کٹھار روڈ پر۔ تے اساں ہن جاساں کٹھار بازار، تساں چیک کراساں کٹھار بازار نا وزٹ۔ تساں یقیناً اج نی فوٹیج پسند کرسو۔ اس ویلے اساں جیڑے موجود آں، تے تساں تکو نیچے اک علاقہ، تے بہت ہی خوبصورت علاقہ۔ اس ویلے اساں جیڑے موجود آں، اچائی موجود ہے، تے نیچے ڈھلائی جو علاقہ سارا موجود ہے۔ تے اس ویلے شام نا ٹائم ہے، تساں گولڈن آور چیک کری سکنے ہو۔ سورج بالکل اس ویلے لینا پیا، تے باقی ہن اساں جلنے آں کٹھار بازار۔ کٹھار بازار کی موجود، تساں بازار نا وزٹ چیک کیتا، اساں کی چاچا بھی لبھے۔ السلام علیکم چاچا۔ اچا بولسو، آواز کونی آ رہی۔ السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ مشفق۔ تے اتھے کٹھار بازارے چ چاہ تساں تقسیم کرنے پورے بازارے؟ چاہ دینے آں۔ پورے بازارے چ، تساں کیا ہوٹل ہے؟ کالے ہوٹل ہے۔ تے تساں کسنے ہوٹل بنانے ہو؟ کن کسنے؟ میں بٹ تساں چاہ تقسیم کری رہے ہو۔ کسا کپ ہے بازارے وچ چلی رہا اتھے؟ 40 روپے۔ 40 روپے۔ سارے بازارے 20 روپے دینے۔ ایک ایسا مہنگا کیاں ہے؟ تبدیلی ہے نا۔ مہنگا کیاں اتھا بازارے وچ؟ مہنگائی ہوئی گئی، بالکل۔ ظاہر ہے جی، اتھا چینی مہنگی ہوئی گئی ہے، تے دودھ بھی مہنگا، اس وجہ سے اتھا کپ بکی رہا، 40 روپے کپ بکی۔ ہمارے دوستو، اساں اتھا کٹھار بازار کی موجود ہاں، تساں چیک کیتا ہے بازار نا وزٹ، اتھا اساں کی دو پاپے بھی لبھی گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ پاپا، کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی، شکر اللہ نا۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ میرا ناں عماد۔ عماد، تساں جی؟ راشد۔ راشد، ہمارے سر نامی ہے، انہاں نا ناں راشد ہے۔ تے باقی یہ جیڑی شاپ ہے پچھے، اے تساں نی ہے؟ ساڑی ہے۔ تے کتنا عرصہ ہو گیا تساں یہ شاپ رکھے ہوئے؟ کافی دیر ہو گیا، پہلے ہمارا سکون تھا، اس میں سال ہے۔ سال ہے۔ تے کتنی عمر ہے تساں نی؟ ساڑی 28 سال۔ تے کٹھار بازار یا تساں اسے تک تکی رہے ہو یا کسی چینجنگ آئی ہے؟ اس حد تک ہے جی، چینجنگ کوئی نہیں آئی۔ تے کتنا کوئی پرانا بازار ہوسی ہے کٹھار؟ کافی پرانا ہوسی ہے، تو سب سنبھالی رہی ہے جائے گا۔ صحیح، تے اتھا کوئی ساریاں چیزاں ملی سکنیاں یا ضروریات چیزاں؟ ساریاں کافی۔ کوئی باہر نہیں جانا پینا، اور بازارے وچ۔ اور پاپے تس سناؤ، جی، شکر اللہ۔ کیا تساں نیاں مصروفیات دیاں؟ کوئی نہیں، ویلے۔ آنے تساں والی بال بڑے کھیلنے ہو؟ جی ہاں، والی بال کھیلنے۔ تے کوئی میچ کوئی ہویا کونی انہاں دیہاڑی؟ نہ، اساں لوکل لیول اتنے ہیں، کوئی نہ۔ لوکل سطح پر ہو؟ ہاں، لوکل۔ کٹھار ویسے کھلاڑی کافی مشہور ہے جی۔ جی ہاں۔ تے کیا اتھا کھلاڑی مشہور، کیا ناں ہے انہاں نا؟ سلیم قاضی آ۔ سلیم قاضی آ۔ ہاں، وہ تے بڑے لیول کھیلے۔ ہاں، ہاں۔ تساں کی بھی پتہ ہے کہ بازار نی معلومات، کتنا پرانا بازار ہے؟ کونی، اتنا ہے۔ سونے سال تک لے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جو تساں اپنا ٹائم دیتا ہے۔ تے باقی ہن کنسا اجازت، کہ تساں خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کی حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔